Alum kkuh kơ jih jang ayŏng adei leh anăn amai adei drei dôk hmư̆ leh anăn dôk dlăng video anei. Hlăm hruê anei kâo čiăng răk klei Aê Diê blŭ hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah, kdrêč 1, mă mơ̆ng êlan 4 truh kơ êlan 8. Akŏ: Klei kkuh čhưn kơ kjuh phung sang Aê Diê. Mơ̆ng êlan 4 truh êlan 8 čih snei: Kâo gơ̆ Y-Yôhan čih mơĭt kơ kjuh phung sang Aê Diê hlăm čar Asi. Brei mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang kơ diih mơ̆ng Pô jing ară anei, Pô jing leh, leh anăn Pô srăng lŏ hriê, leh anăn mơ̆ng kjuh čô Yang Mngăt Jăk dôk ti anăp jhưng mtao ñu, leh anăn mơ̆ng Yêsu Krist, Pô hưn sĭt suôr, Pô Aê Diê kkiêng tal êlâo mơ̆ng phung djiê, leh anăn Khua kơ phung mtao ti lăn ala. Kơ Pô khăp kơ drei leh anăn bi êngiê leh drei mơ̆ng klei soh drei hŏng êrah ñu pô, leh anăn mjing drei sa boh ƀuôn ala mtao, phung khua ngă yang kơ Aê Diê Ama. Kơ ñu yơh brei klei guh kơang leh anăn klei dưi kiă kriê nanao hlŏng lar. Amen. Nĕ anei, ñu srăng hriê mbĭt hŏng knam, leh anăn jih jang ală srăng ƀuh ñu, wăt phung tuôm tiŏ ñu leh, leh anăn jih jang găp djuê ti lăn ala srăng čŏk hia kyua ñu. Sĭt nik. Amen. Kâo jing Alpha leh anăn Ômêga, Khua Yang Aê Diê lač, Pô jing ară anei, Pô jing leh, leh anăn Pô srăng lŏ hriê, Pô mâo jih klei myang. Amen. Dŭm anăn jih jang ayŏng amai adei, lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adei drei mrâo leh hmư̆ leh. Amen.